Mar endo naling agu tada Ho general knowledge chi Reña Seña. Bu nele mar nenre kono koling em tada, okono jawdin silika ge, nenre jawdin lika ge mendo kono do abu patebu jagare lagid mendo, mependo doling sar iye ja, sabin partika re inka ge aling do. Endo mar bu leya kono nika mina. Nenre 1 number mina, abue ti rama re chimin unga ko mena. Chi abue ti rama re chimin unga ko mena koa, chimin unga ko mena koa. Nimpa sala chilike, ma re mina 10 unga ko, chi a re mina piye unga ko, ando ui re mina iye unga ko, ando yu re mina mod unga ko. Endo abue ti rama re chimin unga ko mena koa. Endo nenrea sari hanal hobao tana, yu re mina moya. Chi mod unga ko, chi panch tho unga ko mena koa abue ti rama re. Okon ko abue homo chi ti re mena koa, ti rama re. Ene ko ge moya unga ko tana ko. Abue ti re mena koa chi abue ti rama re. Menlika. Endo mar arpa bu leya. Kono bu leya, 2 number rea. 2 number rea kono nika mina. Nen pudugel re chimin rong mena. Chi nen pudugel menke do nen prakriti re chimin rong mena. Nen disum re chi pudugel prakriti re chimin rong mena. Rong do esu pure ul lada, mendo chimin cha rong mena mentia. Esu kisom kisom rong mena, mendo chimin rong mena. Euchir geliya. Endo nimpa latar pa re ol akana, mo re mina 10 rong, chi a re mina piye, chi ui re mina iye, chi yu re mina mon. Endo chimin rong mena. Endo nerea sari hanal hobao tana, ui re mina iye rong. Chi ne ko meneya, chi nen disum re, chi nen pudugel re sat tho rong ge mena. Enete pure rong do banoa. Chi basiñ baiyo tana rong kodo, bai tana bu. Mise mise kete. Nen rong koge, tanga tanga rong kolo mise kenete ita no rong baiyoa menlikana. Na chilike, sasang ando pundi rong mise enete ara rong baiyoa menlikana. Ene inka rong rong ko mise ente ita rong baiyoa menlikana. Ene inka ge nado kisom kisom rong tana, mise mise enete, api rong mise enete chiken rong baiyoa menlikana. Inka bari rong mise enete ita ita rong, benga benga rong mise enete ita rong baiyoa menlikana. Endo mar enrea chi nen pudugel re do iye rong mena chi sat tho rong mena. Ina ge disum rea sat rang mentia ko meta, satrang. Endo aiye rong ge mina nen disum re, chi nen ot re, chi nen pudugel re menlikana. Do arpa bu leya mar kono piye re chi 3 number bu leya kono. Inkan okon jiu ronge bodolena. Inkan okon jiu minai chi ronge bodolena. Endo bu neli salai bu chilike hanal re ol akana. Mo re mina'a roko, a re mina'a siki, ando ui re mina'a kakarambad, ando yu re mina'a lendad. Endo nekoete okoe tana? Endo nenrea sari hanal abina'a hoba tana, ui re mina'a kakarambad. Kakarambad, rambad, chi kakarambad menker neyi ronge bodolena mentia. Endo neyi hanal nang hoba tana kakarambad. Chi okoni menker kakarambad rong bodolena. Endo arpa bu leya mar. 4 number kono re bu nel leya chine. 4 number kono re mina. Si chiti re okoni minañi, si chiti re abuye re, endo si chiti re okon bonga minañi? Si chiti re, nen chiti re okon bonga minañi? Hanal ko salai chilika latar pa ola kana. Mua re mina Desauli minañi, chi A re mina Nage bindi minañi chi, Nage bindi minañi chi, Ui re mina Gada bonga, chi Yu re mina Har bonga. Endo okoni cha menteya, okon minañi. Endo nen riya sari hanal hoba tana abena A re mina Nage bindi. Chi Nage menen. Endo nei sarube kana nen redo. Si redo nei Nage bindi sarube kana chi Nage sarube kana mente. Arpa bu leya mar kono, 5 number re kono bu leya. Nika mena, horo jilu lo china misere bis bayu'a? Horo jilu lo china misere bis bayu'a? Endo nenre bu salaiya kono re hanal chilika, Mua re mina bilati, chi A re mina doniya, chi Ui re mina bindi, chi Yu re mina sasang. China bu misere cha bis bayu'a mente. Endo nen riya sari hanal hoba tana. Ui re mina bindi. Jodi horo jilu bindi bu mise kiya, endo bis bayu'a mente. Endo chirgel ked giya tora, buru rike ka cha na, endo sumay koreyo kabu iye ta. Arpa bu leya mar kono ko. 6 number re kono bu leya. 6 number re kono re mena. Nen ote riya sabikoete pean jinis do china? Endo nen disum chi nen ote disum riya sabikoete pean chij do china tana chi, pean jinis china tana? Endo bu leya, Mua re med, chi A re mina diri, ando Ui re mina sari, ando Yu re mina hasa. Endo sabikoete pean jinis china tana? Endo nen riya sari hanal chi, nen riya hanal hoba tana mina, Ui re mina sari. Chine chi sari men ker do, med do bu rapud dayi, diriyo bu rapud dayi mente, sari chuilo kabu rapud dayi mente. Sari do, ja chimin saning riyo iyuke tare bu, mane ayum dayi. Jodi nen iyitem, med te diri te entem, ja chiminem iyi roka ayum men lekana. Ayum ke chi aya, sari men ker do, erangam erang dayi, eni landam landa chi dayi, eni somjaom somjao dayi, en sari te sabinem paiti dayi mente ka. Sabin lekam iye dayi sari te mente. En men nina ge nen disum riya sabikoete pean jinis do, chi pean tiya do tana. Endo ina ge ko mita'a chi sound, sound chi sari men lekana. Ina ge pean jinis do sabikoete nen ote disum riya do, chi nen ote hasa riya men lekana. Endo buru rike tacha ina ko, endo sabikoete pean jinis do nina tana sari. Arpa bu leya mar. Arpa kono bu leya. Iye re bu leya, chi 7 number re bu leya, nda kono mena. Pe do chine mentiyo bu mita? Pe do anda chine chine mentire bu mita? Chiliki, ninpa hanal ko olakana, mua re mena sari bu mita chi, a re mena dare bu mita chi, ui re mena waran bu mita chi, warang bu mita, chi iu re mena landa bu mita. Endo pe do chine mentire bu mita ando do. Endo nenrea sari hanal uba tana. A re mena dare. Dare mentiyo pe do bu mita. Dare mentiyo bu mita, sanagom sobod te dare bu mita men lekana. Endo bu chirgel keda pe do chine mentiyo bu mita mente do. Arpa bu neleya mar. 8 number rea kono re mena, abuwa horomo re chimin onga ko menakowa? Sabi re abuwa horomo re chimin onga ko menakowa? Endo nenre bu neleya abuwa horomo re chimin onga ko menakowa mente. Chiliki? Mua re mena 20, a re mena 10, chi ui re mena dosri, iu re mena moyon. Endo chi moyon sau, chi 100 mente. Endo nenrea sari hanal uba tana. Nenrea sari hanal uba tana dosri, ui re mena, dosri onga ko menakowa. Chine chi abuwa horomo re dosri chiti ge mena. Jang hisab te, konja hisab te mena. Enmen nena dosri chiti ko menakowa. Dosri chiti re dosri onga koge menakowa mente. Ena koge abu horomo re menakowa mente. Endo bu chirgel keda. Arpa bu neleya mar 9 number rea kono. 9 number rea kono re mena, rowa keya ader teya cholon okon kore mena? Rowa keya ader teya cholon okon kore mena? Chiliki, ninpa hanal kore bu salaya. Nenre olakana, mua re mena Hindu kore mena, chi a re mena Muslim kore mena, chi ui re mena Ho kore mena, chi iu re mena Brahmon kore mena. Endo mar bu chirgeleya, inkan pe okon kota re mena chi rowa ko keya adereya men lekana cha. Endo nenrea hanal uba tana, ui re mena Ho ko. Inkan ko menakowa chi Ho ko chi rowa jaked ko keya uju ruwaya. Eta kore inka mena chi rowa ko keya, rowa ko keya adereya men lekana. En pe do Ho kore mena. Rowa ko chi rowa bu keya adereya men lekana. Endo arpa bu neleya mar, jaw din leka ge nenreyo 10 number do abu pa te hanal bu eme cha. Kono do kaling kaji, abu pa te comment rebu comment kule cha. Mar nenrea kono ninka bu ayumeya mar, nenrea kono mena 10 number rea. Abula olakana, galit kedaling. Endo abuwa mente, enta ado ona ol tanre inka ge, onde ka ling nel ruwa. Abuwa horomo chimin rosa te bai tiyar lena, chi tiyar akana? Endo abuwa, nenta abula do oleyana, abuwa ona nenta do. Abuwa horomo chimin rosa te bai tiyar lena, chi tiyar akana? Endo nenre hanal kobu sala kete comment kule cha. Mua re mena 10 rosa te, chi a re mena iya rosa te, chi ui re mena mon rosa te, chi iu re mena iril rosa te. Endo nenrea hanal abu pa te bu jagar kule cha. Endo nenta re ol tanre joka ling galit keda, endo ina ika ka ling pe. Endo mar bu neleya, anda nenrea bu comment kule cha. Chimin chimin bu nel tana, mar endo bu comment-e cha. Endo nen pati ke nel kete chilika bu ada keda, comment rebu comment kule cha. Anda okon kono kore hanal ko, kono okona hanal ko sala te aling ema kada chi kono ko, endo enrea hanal kobu jagar kule cha. Do mar nen pati ke nel kete chilika bu ada keda, comment rebu comment kule cha. Anda jodi nama gebu huju akan nen channel re, endo subscribe ta cha. Endo ninkan senya video ko, chi ninkan senya pati ko isu anja abu tage beta heruna, udar rea mente nen dostur rea, ando parao rea, isu pure rena sena, chi rena sena ko nendre ling aguya, ando parao sombondh teya pati ko ling aguya. Mar endo jodi bu nel tan do, okon kobu eton-a chi parao tana, inku ta abu share cha, abu juri kota. Ando jodi bu nel rasa, endo nen channel bu subscribe ta cha. Sabin koge mar dunub juar.